Diôbelsczé zelëskò. Żił na północnëch Kaszëbach jeden gbùr. Béł chłop robòcy i spòkójny, a żił z białką swòją Francëszką i z sąsadama w jedno w zgòdze. To baro gòrzëło diôbła, chtëren sã w ten czas jesz krącył na zemi. Pòòrôł òn swòjima pazurama kawał rolë, chtërny nicht nie ùprôwiôł, i zasadzył tobakã. Lëdze tegò dzywnégò zelëska nie znelë i nicht nie wiedzôł, jak sã òno nazywało. Rôz szedł nasz gbùr kòle diôbelsczi rolë, òbzérôł dzywné zelëskò z wiôldżima, dłudżima lëstama. Diôbeł przëstąpił do niegò i rzekł: „Të môsz bëc baro mądri. Wiész të, jak to zelëskò, co jô tu zasadzył, sã zwie? To të gwësno w swòjim żëcym nie wëzgòdniesz”. Gbùr mądrala òdpòwiedzôł markòtno: „Co të wiész, to jô wiém. Jô so dowiém, jak to twòje zelëskò sã zwie”. „Wiatôjma sã”, rzekł diôbeł, „pòwiész të mie w trzech dniach, jak mòje zelëskò sã zwie, tedë dostóniesz całą mòjã rolã. Nie wëzgòdniesz të, to ale jô weznã twòjã dëszã”. Gbùr sã z diôbłã wiatowôł. Jak przëszedł dodóm, żałowôł baro, że tak letkòmëslnie swòjã dëszã stracył. Smùtny ùsôdł so na ławie przë piéckù, spùscył głowã, nie jôdł i nie pił. „Co të jes taczi smùtny?” zapitała sã białka. „Ach, kòchónô Francëszkò, ze mną je baro zle. Nie mdzemë ju długò ze sobą żëlë. Mie wnet diôbeł weznie”. I òpòwiedzôł ji ò diôbelsczim zelëskù i ò wiatowaniu. Białka sã rozesmia i rzekła: „Ò taką drobnostkã le sã nie kłopòcë. Jédz i pij, jô wëzgòdnã, jak to diôbelsczé zelëskò sã nazywô”. Drëdżégò dnia reno białka sã wëzeblokła, wlazła w beczkã ze smòłą, rozprëła pierznã i wëlała sã w piórach. Pióra sã do smòłë przëlepiłë, a babskò wëzdrzało tak jak dzywny ptôch. Tej szła na rolã diôbelską, łazëła midzë zelëskã pò brózdach, a robiła tak, jakbë lëstë chcała jesc. Diôbeł przëlecôł na swòje pòle, mëslôł, że dzywny jaczis ptôch jegò zelëskò rwac i jesc chcôł. Abë gò wënëkac, klaskôł w rãce i rikôł: „Brzëdkô sowò nocnô, wëlezë z mòji rolë. Nie dlô cebie jô tobakã sadzył. Précz z mòji tobaczi!” Skòrno białka to słowò tobaka le ùczëła, zwiornãła chùtkò dodóm. Ùmëła sã i pòwiedza chłopù, jak sã to diôbelsczé zelé zwie. Trzecy dzéń nadszedł. Bies sã ju cesził, że gbùrską dëszã zarobił, i sã smiôł przez swój całi diôbelsczi pësk. Jak gbùr do niegò przëstąpił, rzekł: „Jak to mòje zelëskò sã zwie? Wëzgòdni, abò jô cë kark skrącã”. Gbùr òdpòwiedzôł spòkójno: „Tobaka. Tobaka sã to twòje zelëskò zwie, të głupi pùrtkù”. Diôbeł przegrôł. Rozgòrził sã i ùcekł bez dëszë gbùra do piekła. Gbùr zatrzimôł diôbelską rolã z tobaką. Tak pòznelë lëdze na Kaszëbach tobakã. Sadzëlë, żniwilë jã i pòmłolë jã do zażiwaniô. Dzys jesz na Kaszëbach nazywają rosnącą na pòlach tobakã diôbelsczé zelëskò.